大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 49 a kayan, imaza i tua 1 a kalan patje 26 a kalan. A masanitalj, imaza i tua 50 a kayan, imaza i tua 1 a kalan patje 3 a kalan. 以賽亞書49章1節到26節，50章1節到3節。 Timun a i tua marka vudu a kadjunangan i ljavek. Kelju, kilangdau a i cadja a caucau, kilangdau a mapuljat. Ka inianan ka ken a sipualjak, pinili anga ken nua Cemas. Ka inianan ka ken a sevaca a kemasi tua tjialj nua kina. Tinarungadanan anga ken nimadju a djemaulj. A ku kai, tinarutjakit anga nimadju a pasa radjay. Linakev aken tua lima nimadju. A tinaken nimadju a maru a vakelanga a pasa rudung. Kumalji a nungida makaya sipana. Ivu timadju tjanuaken. Israel, ku sasekauljan sun, a timanga uri zemenger tjanuaken a masa tisun. Ivu aken, na kisamulja aken a masengseng, ljakua neka nu pacugan, papuljat aken tua ku picul. Ljakua neka nu ka ita nu namaqacuvung. Ljakua masalu aken a paparangez tua Cemas tu uri kitauvaliten aken. Uri sikilain tua ku kinudan a pakaleva tjanuaken. Ka inianan ka ken a sipualjak, pined anga ken nua Cemas tu uri masan sasekauljan tjaimadju. Uri ku tiaken a pakicepeliw a pinili nimadju a taqaljaqaljan a la Yakubu. Uri ku tiaken a pakicepeliw aza na sevuliat a izua tua nuazuanga a Israel a caucau. Pinapuliguan aken nua Cemas, a Cemas mavan a sicevud nua ku picul. Mayatucu a ivu a Cemas tjanuaken. Tisun a ku sasekauljan, ku papusengsengani sun tu masanitalj a tapazangal a sengsengan. Ula su papirazeki a pacikel a kana la Yakubu anga. Sa su tiaki a pakicepeliw a tjaivilivililj ni Israel. Sa ku su san zarzari uta tua naqaljaqalj anga, tua sisepulingelingetan i kacauan nua ku paseqeljing. A nakitauvalit a paseqeljing tua Israel a caucau, a namasan paravac a Cemas, mayatucu a ivu. A sinan paqateleng nua caucau, a sinan malji nua naqaljaqalj anga, a sinan sasekauljan nua napaljavak a marka huangti, uri malingdjelj i tjaiqayaw tjanusun a semukup. A namapaqaljay a caucau, uri semukup uta tjanusun. Aicu tjara mapasusu, ayatua namasan paravac a Cemas, mana na pinili tjanusun a Cemas. Tjara a pasusuan a sinikiqeces nimadju. Ivu a Cemas tua pinili nimadju a taqaljaqaljan a mayatucu. Nu madjaljun azua a sitavulakan tjanusun, ki ku langdai sun. Nu tjalju tua su sika mapaseqeljingan, ki ku su paseqeljingi. Uri ku su laveken, uri ku su kivalisakedan. Uri paka tjanusun aken a maqaqeces katua na qaljaqalja anga. Uri ku su pakicepeliven a pasazua i tua namaqulip anga a qinaljan. Sa su lingdjeljen a mumalj tua su umaq. Namasuqadjay anga mun, uri ku ayain aza marka a cinpelu a caucau. Uri pacun mun a mumalj tua zarzar, ki ku ayain aza i selemaleman a caucau. Ki namaya tua iyu a kikakan tua cemel i kadjunangan. A gadu mana masan a kakikanan niamadju. Inika uri maculja, inika uri maqusaw tiamadju. A saqetjuan nua cengelaw inika uri pasaqetju tiamadju. Ayatua uri tiaken a kemacu tjaiamadju, nazua na kiljivak tjaiamadju. Uri tiaken a tiamadju a pasa tua izua a sicevud. Uri seman djalan aken a pitua vavaw a gadu. Uri ku sikasengseng tua kudrakudral a djalan a ku piniliq a taqaljaqaljan. Uri mangtjez a kemasi cadja a ku taqaljaqaljan. Kemasi kaledep, kemasi viri, kemasi naval i Suni a mangtjez. Kana kalevalevan anga kalevau a semenay, kana kadjunan anga kaperavu, kana gadu anga pasiqacaw a semanparavac, ayatua a Cemas uri semasa tua taqaljaqaljan nimadju. Uri kasaleseljen aza selapalapay a taqaljaqaljan nimadju. Ljakua a izuazua i Yirusalim a caucau, mayatucu a ivu, siniveric anga men nua Cemas, inalim anga men nimadju, aya. Pai, temevela a Cemas, aki uri malim a kina tua tumutututu a aljak a lumamad? Aki inika uri kiljivak tua sinipualjak nimadju a kakedrian? Kumalji ki malim a kina tua aljak nimadju, inika ken a uri malim tjanusun. Yirusalim, ini angata ka ken a uri malim tjanusun. Ku sinivecik a pitua ku kaviaqan a su ngadan. A uri lemingdjelj a mumalj tjanusun a caucau, palamu anga sa pangtjez. A na qemulip tjanusun, palamu anga sa vaik. Cimiravu a nu maca, sa nu pacun a pasa palingulj. A su sikataqaljan namaqepu anga, uri mangtjez a cimikel a sema tua kaumaqan niamadju. Pakatua ku nasi aken a pasemalaw. Ki tjara su sikizenger a kisanzenzua a su sikataqaljan. A namaya tua uri pucekelj a vavayan, a kisanzenzua tua ravaravain a nimadju. A su kainaljanan, kinamapalak ljinekuya, ljakua tucu neka nu kaizuan nua namantjez a cimikel a caucau, aza na limivu sa ljekuya tjanusun ka tjaisangas uri vaik anga a kicacadja tjanusun. Aza marka caucau a sinipualjak ka cinpeljut a taqaljaqaljan, izua tu qadaw uri ivu a maya tucu. Aicu a kadjunangan, tjaljikedri aravac, saljinga itjen tu tjatjaljiqacanan a kaizuanan. Tuazua uri ivu sun a kimadju, a tima na papualjak tjanuaken taicu a tjuruvu a kakedrian? Namatjalu a macay a marka ku aljak, maqulip anga aken, mavilavilad aken i tjuqalja, a sekapalapalak a pasa tuazuanga. Tima na paledu tusa kakedrian? Macidilj aken, kemasinu aicu a marka kakedrian? A tjaljavavavan a Cemas, ivu tua pinili nimadju a taqaljaqaljan. Uri ku papuvarungan a naqaljaqalj anga, sa ku tuapi a djemaulj a kanacaucau anga, ki tapuljuy anga a marka su aljak niamadju. Ki sevalit anga a su aljak a sa pantjez. A marka huanti nua kana qinaljan anga mana uri kisan kama tua su aljak. A cekelj a vavayan nua huanti mana uri kisan patutu a kina. Ki cemacungalan sa sukup tiamadju i tjaqayaw tjanusun. Sa ljingi a qunevuljan i tua su kula, tuazua ki sun a kemeljang tu Cemas aken. A kiljaljavaljava tua ku paseqeljingen a caucau inika uri masuram angata. Aki sun a makaya qemav a kemasi tua rakac a sivitay tuazua cinpelju a nemanga? Aki sun a makaya paseqeljing tuazua cinpelju a caucau a kemasi tua lima nua na limivu? Mayatucu a Cemas a temavela, palamu ki sevaca a namayatucu, a djinadjas nua rakac a sivitay a cinpelju a caucau. Ki qavi sa paseqeljingi, ki qavi a malap aza djinadjas nua nakuya huanti a marka cinpelju a nemanga. Uri ku paqacevan a su qalja, sa ku paseqeljingi a marka su aljak. Ki ku paqeciqeci anga aza na paselapay tjanusun. Ki mapulaw tua tinekelan tua djamuq niamadju. Tuazua ki kemeljang a ljinawan nua kalevelevan tua tiaken a Cemas a na paseqeljing tjanusun. Tiaken mana su kakiqeljingan, a tjaljapupiculan a Cemas nua Israil. Mayatucu a Cemas a ivu, su sinaw a su pinili a taqaljaqaljan, a namaya tua cekelj a uqaljay a na veneric tua cekelj a vavayan, aya sun tjanuaken, au ainu nu maya aza vecik a sikavadavaday? Sinipaveli aken, sake vaivaik anga a mavelavelad, aki aya sun? Tima ku pinavelian tjanusun nu maya? Ini, a sinicepeljut a djemameq tjanusun, masa su pasalisaliw, a siniulaw tjanusun masa nakuyan nua su sikudan. Ka mantjez aken a paseqeljing tjanusun, aku inika sun a semumavan? Ka ku su djauljen, aku inika sun a temavela? Manu pakaparut sun tjanuaken, manasika inika makaya paseqeljing aya sun? Nu pazazekatj aken, metad a ljavek. Ku papevudavudasen a pana sa pacay a ciqaw, a masa neka nu zaljum. Makaya aken a pakazemzem tua kalevelevan a maru qemauqaung tua namacay a caucau. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 刻在心底的名字。上帝對我們的愛比母親對子女的愛有過而無不及。 正如詩篇27篇10節，詩人的體會就是：我的父母離棄我，上主也要看顧我。即便我們有多麼悖逆，對上帝的愛有多麼健忘， 我們都是上帝刻在心底的名字，他必會為我們負責到底。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 刻在心底的名字。Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 當我處在艱難的環境時，是否會陷入灰心、 失望及痛苦呢？我相信上帝深刻紀念，不會忘記我嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemnem, saka kainuli. 親愛的主，謝謝你把我的名字刻在手心上，求你幫助我，讓我因你永恆不變的愛，真心悔改歸向你。 奉主名求，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang, semupu a kilaruay tua kai nua Cemas. Saka tucu a sinipasemalaw, sinipazazekatj nua Cemas tjanuitjen, 就是我的父母離棄我，上主也要看顧我。即便我們有多麼悖逆，對上帝的愛有多麼健忘，我們都是上帝刻在心底的名字，他必會為我們負責到底。 Pasemalamalaw tjanuitjen, a kiljivak nua Cemas, neka nu papatjezuan tjayaw, kumalji a malim itjen tjaimadju. Sinipaqenetj itjen nua Cemas, saka titjen a mapuljat, la tjen a na kipalay, la tjen a na menaulidan a masalu tua tja Cemas. A kiljivak nua Cemas, neka nu uri makaya a mamaw tua zuma a uri makaya kiljivak tjanuitjen. Ui, inika tjen a mapacun tjaimadju, ljakua 我們可以體會, makaya tjen a 經歷 tua mana kiljivak nua Cemas, nu napenaqulidan itjen a masalu tua Cemas. Tjara gemaugaw itjen tua mana sinipakaleva a sinipaseqeljing nua Cemas tjanuitjen, saka titjen a mapuljat, maya maljialim, 我們都是上帝刻在心底的名字，他必會為我們負責到底。 Anema anan a uri tja sika suqelan tua tja Cemas, a Cemas, tjara ljenguaqin itjen, tjara ljakeven itjen, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat, la tjen a na tja kemeljang tua mana kiljivak nua Cemas, saka aicu a ku sinupu a kinacalisianan, liaw, masanliawliaw, palemek nu izua inika na mapadia a ku siqaivuan, la mun a na pazekatj anga mapuljat, aya ken a pasemalaw saka maljimalji, maljimalji, la tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。